Hygg, øll børnini. Ja. Nógvir seyðir. Tað kann Allir seyðirnir her. Og høvdu vit bara dugað at fanga teir, sum tey duga. Ja. Tey duga væl. Tey duga øgiliga væl. Tey eru so kvik, eru tey, veitst tú. Hygg, hvussu tey renna, og tað kann tey duga gott. Og seyðurin rennur undan. Hygg. Og tey fara at koma oman eftir hendan, og so fara tey oman í rættina. Heldur tey fara, ja, tað fara. Eg tími ikki at fara at fanga seyð aftur, sum vit gjørdu hina ferð. Nei. Tað nyttar einki, tí vit duga slett ikki. Nei. Bjørn, tú segði, tú dugdi væl. Ja, eg dugi væl, men eg haldi bara synd at fara og fletta ein seyð, sum hevur blæu. Tá er tað bara ein pinkulítil seyð. Ja, tað passar, Bjørn. Ja, haldi Tað kann man ikki. Tað kann man ikki. Nei, tað haldi eg ikki. Tað ger eg ikki nú. Hvat skulu vit nú finna uppá? Eg vil hava okkurt at eta á jólum. Eg eri eisini so ræðuliga svangur. So ræðuliga svangur. Eg eti ikki gras aftur í lívinum nú. Heldur ikki á jólum, tað tími eg slett ikki at gera. Eg ætli at eta ull í staðin fyri, tá vit seyð, so bara ull. Ja. Hygg her, hygg. Nú er tað komið ræðuliga langt oman, er tað. Sært tú tað nú, Bjørn? Ja, ja, tað er bara her yvir. Ja, eg síggi tað. Ja. Og nú fara tey oman í rættina. Og so fara tey. Hygg nú. Hygg, ja, hygg, hygg, sært tú? Hann har svarta seyðin her. Nei, hann er gráur. Hann er ikki svartur. Hann er grásvartur. Sært tú? Ja. Ó, ja. Og veitst tú, hvat vit gera? Hatta seyðurin, sum Sakarius fer við her. Ja. So fara tey nokk at fletta hann, ikki? Og hvat gera vit so? So taka vit hann. Tað kann vit ikki, snildur. Tað kann ikki. So mugu vit vera ræðuliga kvirrir. Veitst tú? So mugu vit sníkja okkum oman. Spakuliga. Skulu lúra okkum ordiliga, hann. Ja. Veitst tú, tað verður ræðuliga skeg. Og so tá ið tey fara at grava vombina niður, Sakarius fer út, so renna vit inn og taka tað, og so renna vit avstað. Alt sum vit orka. Ja, skunda okkum. Vit seyðin nú. Vit kunnu Ja. Vit kunnu binda eitt band, so at Sakarius, so dettur hann við vombini. Heldur tú? Men hvis hann so er kemur ikki inn aftur beinan vegin. So er so leingi. Men vit eiga einki band nú. Nú. Nei. Men so bíða vit. Nei, eg veit, at tey plaga at grava vombina niður, ræðuliga langt niðri. So kemur hann slett ikki aftur beinan vegin. Ó, so verður hann leingi burtur. Ja, eg veit. So, tað er skeg. Og taka krovið av bitanum, sum plagar at hanga har. Og renna avstað. Ja, so fara vit allir at fáa okkum ordiliga, at tú, vit slett ikki tað gras, mann. So fara vit at steikja tað í kvøld. Ja. Við bálinum. Ja. Ella veitst tú hvat, nei, vit bíða til jólaaftan. Ja, heldur ikki tað. Jú. Jólaaftan, tá fara vit í morgin, tá er kjøt. So kunnu vit fara at henta sovorðið av træ og sovorðið, og so kunnu vit fara at seta eld í. Ja. Veitst tú tað? Turt træ. Ja. Blívur gott, ja. Og so fáa vit bál, og so fara vit at steikja. Og so koyra vit ein træpinn rundan um. Og so steikja. So steikja vit alt krovið. Vit koyra ein tein ígjøgnum, og so steikja vit alt krovið í einum báli. Og tað kann tú, snildur. Og so eta vit inntil einki er eftir. Ja. Áh, tað verður skeg. Og nú mugu vit ikki blíva uppdagaðir hesaferð, heldur tú? Nei, tú, nú vita vit, hvussu man ger. Ja. Vit eru uppdagaðir so ofta. Nú, ja, hesaferð blíva ikki uppdagaðir. Hesaferð verða ikki uppdagaðir. Tað mugu vit slett ikki gera. Nei, og vit skunda okkum. Ja. Ja. So tá hann hevur dripið seyðin, ja. Og koyrt alla ullina vekk. Ja. Hon smakkar ikki so væl. Haldi ikki, ja. Nei, kanska kóka. Nei, ikki. Nei, eg tími slett ikki. So fær man hárið í súpan. Ja. Ja. Eg havi eitt ordiligt kjøt, veitst tú? Jú, tað er kjøt, tað er tikið av ullini. Nú mugu vit fara oman eftir, veitst tú? Kom. Nú fara vit. Ja, kom. Spakuliga. Ja, ræðuliga spakuliga. So eingin sær. Og eg gangi aftast. Ja, ok. Ja, tú fyrst. Ja, ok. So fara vit, kom. Ja, kom. Vit. Og tað er Tað kann ikki. Hetta var sikkurt helviti. Eg dukti her, ja. Vilt tú halda hondina á mær her, Berit? Ja. Hetta hevur verið gott at fáa til jóla. Ja. Ja, góður vísir tykkum inn í spýðuna. Ja. Vit fletta hann í kvøld. Her er nakað trongligt. Eg veit ikki, um tit síggja nakað. Ja, góðan, hvat sigur tú? Hann er uppi og sigur. Kom, kom, kom. Ert tú her, Bjørn? Ja, eg eri her. Kom, kom. Tey vita slett ikki, at vit lúra, Jørgen. Ja, vit venta, ja. Ja. Tú, so kring, so kring, bara uppi. Skunda tær. Eg kann ikki sleppa uppi. Far upp, kom. Kom nú, Bjørn, kom. Sig, hvat tú sært. Ikki taka steinar burtur úr vegginum, vit hava ikki vindeyga her. Eg bara veit ikki. Far upp, skunda tær. Bíða. Hygg meg, eg sær ikki. Eg kann ikki. Spennandi. Kom nú. Eg sær ikki, eg sær ikki. Eg síggi einki, eg síggi einki. Longur upp. Eg sleppi ikki. Her tú, hann dugir ikki. Her tú. Her tú. Her tú bara. Lyft upp. Vit lyfta hann bara. Men eg orki ikki, kom tú her. Sært nakað? Nú er hann her. So, so. Sært tú nú? Slepp hann til meg. Ah, eg sá, tú ert her nú. Ja. Hvat sært tú? Ja. Ó, iss. Ja. Sært tú nakað? Ha? Hann stendur. Hvat, stendur flettir? Nei. Jú. Og hvat sært tú? Fortel, fortel. Hann er næstan liðugur at fletta. Hvat er tað? Ó, eg síggi. Hann er ikki klárur. Ha? Hongur krovið upp á bitan. Kann eg sleppa at síggja? Jú, lat meg sleppa at síggja. Kom tú bara niður. Niður, kom, skunda tær bara. Eg eri so heitt. Eg skal hjálpa tær, kom. Ja. Sett teg bara, ikki krumpa. Eg haldi her, eg haldi her. Slappa av. Nú fari eg. Ja, ja. Eg havi einki at siga. Hvussu ger man? Man skal bara trakka upp á. Vend tær handan vegin. Soleiðis. Soleiðis, ja. Og so bara armarnar upp her. Og so gongur tú upp. Og so gongur tú upp. Ja. Her er ein. Trakka við her, trakk her. Kom. Her er ein. Og her. Ja. Kom. Ja. Kom. Ja. Kom litt her. Ja. Ja, tað var tað, so takk. Halló, her er jólaseyðurin hjá Guðruni. Hetta verður gott at eta við onkrum av jóladøgunum. Hetta. Jú, vit fáa okkurt av, ja. Ja, ja, ja. Men bíða nú. Tú hevur sett tað? Vilt tú prøva fyrr? Eg havi roynt tað fyrr. Gevst, tú heldur í, ja, og tá eg skal. Sker meg ikki. Nei, eg skal skera her niðri við. Fram við, soleiðis. Tað er gott. Riva nú her. Ja, halt bara soleiðis. Soleiðis. Skiva tað. So fer at loysna alt, ja. Soleiðis. Ja, eitt deiligt krov. So skulu vit líka loysa hálvkarðan. Og tað haldi eg, tað eru trý riv. Ikki? Eitt, tvey, trý. Her. Tað er so nett. Ja, og tú, tað er soleiðis, ha? Og so eitt, tvey, trý. So er Guðrun glað fyri at fáa hjálp, ja, altso. Men hon plagar at gera tað sjálv. Hon kann, hon dugir alt. Hon dugir, ja. Skal eg siga tað? Hon er snøgg. Ha? Tað er faktiskt meir. Nei. Tað er bara bíða við. Vit taka hálvkarðan kanska í morgin. So synd, seyðin allíkavæl. Oj, nú má eg sleppa niður aftur, ja. Slepp av beinunum nú. Tað kann tú ikki, tað kann tú bara siga, tá. Eg kann ikki siga alt. Tað kann tú burtur. Tú skal koyra beinini úr holinum her. Nú má vit vera klárir. Hvat er tað? Nei, hann skal út, veitst tú. Ja. So, ja, so leypa vit inn. Og taka krovið og fara út aftur beinanvegin. Ja. Ja, nú veit eg, soleiðis, ja. Soleiðis skal vit gera. Og so er bara at fáa hongt. Hvat kann eg gera? Og bitan er, ja. Deiligt. Soleiðis. Tað er deiligt krov. So vit kunnu halda ein góð jól. Ja. Nokk at eta. Ja. Tungt? Ja, tað er so tungt. Ja, takk tú. Ó, for eitt konubrot. Ja, ikki gott í beinini. Ja, tað. Tú sleppur mjólk. Og eitt legg kjøt. Og eitt legg kjøt. Men tú, hetta sær gott út, ha? Helt ikki? Hetta er gott at eiga nú, tú, nú á jólum. Ja, tá má man eta kjøt. Tá veitst tú, og eisini tað at fáa feskt. Ja. Eg smakka. Guðrun, hon er glað fyri at fáa tað flett, men eg veit ikki, tað gekk ikki so væl sum, men eg veit ikki. So væl. Heldur tú tað? Ja, ja. Stavi, Vassi, nei, kanst tú ikki fara út og gera dekkamátan nú? Jú, skal eg gera. Ja, so skal eg fara út við vombuni og fáa alt tað har grivið niður. Ja, ha? Jú, ger tað. Ja, ok. Og prøva at hanga gott, ja? Tað gongur. Ja. Ok, takk. Ja, eg fari út nú við skapinum. Ja, hetta má vera tann størsta vombin sum er í hann. Men krovið sá bara gott út. Hetta verður óført at eta nú á jólum. Fáa tað oman í ánna her, alt. Nei, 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 eg má grava niður her niðri. Her er gott, mann. Eitt óført krov. Tað var óført at fáa. Ja. Kom, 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 skunda tær, kom, skunda tær, kom, skunda tær. Ja, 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 sitt her. Sterkt her. Á, hon tá ikki. Jú, ja, skál, ja, veitst tú. Skál í hoydini, ja. Hetta vil eg, ja. Ja, skál. Nei, nei, nei. Vit skulu koma. Kom, tak tað niður. Men tú orkar so ræðuliga. Hetta er herligt. Ja, men tað er herligt. Hvat gera, hvussu gera man? Tú, man kann sjóða tað niður. Nei, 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 nei. Hvussu gera man so? So brotnar bitin. Taka tað spritin úr her. Ja. Hvat er tað? Ja, alt spritin, ja. Hvat skal eg gera við tað? Hetta leggur á borðið, ja. So fara vit. Tað er tað venska. Ja. So. Kom, ja. Aftur á. Tú mást krógva tað her, ja. Ja. Bra, koyr tú, og tá undir eina ferð. Á, ja, undir troyggjuna, so tað er undir troyggjuna, ikki undir troyggjuna. Ja, og undir hesa troyggjuna. Ja, og undir hesa. Koyr upp so. Nei, ja, tað er fast, eg var tjúkkur. Gakk vekk. Tað gongur ikki. Jú, jú, hygg, nú kom tað beinið her. Nú hava vit eitt bein. Eitt bein, og vit illa, so legg troyggjuna. Og so hygg, hygg. Ja. Tað er ikki, nei. Vit skulu venda tað hin vegin. Nei, hvat skal vit gera? Saka, eg gleymi, eg kann ikki siga tað. Vit koyra tað bara út. Ja, ja, ja. Kom, kom, kom. So kann tað vera akkurát sum tað ber. Ein sum er við okkum, ja. Ein annar maður. Ja, so siga vit bara, tað er ein annar maður. So kann, er man nú her. Ja. Og kann eg knappa jakkan? Knappa jakkan. Ja, ja. So kann eg halda her. Eg kann halda her. Eg kann halda ordentligt. Nei, eg kann út. Soleiðis, vit eru, men nú var tað smart, ja. Ja, ja, ja. Nei, tað er ikki. So skal eg knappa jakkan, men eg, ja, skal eg halda her? Ja, so knappi eg. Og tað kann tað tungt. Ja, tað er so ræðuliga tungt. Oha. Altso, eftir, kanska, nei, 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 so. Eingin sum sær, eingin sum sær, hvat hetta er, nei. Heldur tú, tað riggar? Og eg knappaði tað for skeivt, bíða. Ha? Eg knappaði skeivt. Her, so. Eg kann ikki lomma nú. Nei, bíða. Heldur tú, sær tað út? Ha? Og eg kann ikki bíða nú. Soleiðis. Heldur tú, tað riggar nú? Hálsurin. Skít, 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 skít. Ja, men. Ja. Jú, men. Ella hvat er tað? Nei, tað er ikki. Eg, og, men hvar høvdið her? Hetta er høvdið. Hvat er tað? Hvat er tað her? So halt her. Gott, eg skal so. So var tað armin upp um her, bara, so tað gongur við. Tað gongur við. Og tað kann fáa hattin hjá mær bara. Ja. So sær man gusist. Og kann jakka ordiliga niður, tú ikki halda her. Soleiðis. Hvussu skal eg halda, so halda? Halt bara í halan. Tað kann man ikki. Jú. Hvar var hitt? Nei, tað Á, nei, tað kann ikki víst. Og tað kann vera víst. Ja, tað kann vera víst. Tað fór í halan. Soleiðis, ja. Eg helt bara soleiðis, hetta er ikki snilt. Jú. Og so kanst tú gera við bein og steðga. Ja, so kann eg gera soleiðis. Soleiðis. So kann akkurát steðga. Ok. Skulu vit fara nú? Ja, kom, kom. So hoppa alla bent lítla barn. Ja. Ja, ok. Kom nú, kom nú. Kom nú, David. Ja. So kann eg gera. Ja. Hvat skal eg gera? Hvat skal eg gera? Eg veit ikki, hvat eg skal gera. Vit mugu sleppa upp á aðra stað. Og vandrar eg so lítið. Nei, er so alt for glatt. Kom igjen. Spæl, spæl, spæl her nú. Vit skulu fast koma eftir okkum, viss tú bara spælir upp á tað her. Tá vit inn á okkum, so tá burt við hann. Tað blívur nokk hann, hann er í gongd við hann. Hvat er tað, Beri? Vel. Kom hit. Hygg. Spæl, Beri, spæl. Sært tú her, kom. Hygg. Spæl. Spæl. Kom, Beri. Kom, Beri, kom nú, Beri. Hygg. Hygg, her er tú. Á! Ja. Ja, skjótari, Beri. Skjótari, skjótari. Skjótari. Ja, ja. Hygg, hygg, skjótari. Ikki nú, ikki nú, viss tú kanska tekur tað. Eg fari fyrst, eg fari fyrst, kann eg koma fyrst? Eg fari fyrst, eg fari fyrst, eg eri tyngstur. Men viss tú smittar. Ja, vit rigga. Nú má vit fara. Undan honum. Eg fari fyrst, ha? Ja. Ok, ok. Hetta er fyrst. Nei, tú mást vita fyrst. Men tú tók tað. Tú slapp, jú. Hvar nú? Tey koma bara til. Tey hygga nú. Tú ert stein í høvdið. Eftir, Bjartur. Á, Bjartur! Stann, so blívur hann. Ja. Eg kann ikki klára væl. Eg veit ikki, eg klári tað her. Tú kann klára, jú. Ja, fer, tú skundar tær. Eg komi nú. Og tað rennur ikki, ikki gera soleiðis. Ja. Kom nú, Beri. Eg fekk ein lilla knikk, men eg trúgvi, at eg fekk ein. Fast. Ja. Alt er gott, Beri. Tú klárar tað. Jú, koyr. Alt í ordan. Kom nú. Skulu vit bara koyra niður, va? Gleðilig jól. Veitst tú hvat? Ljóðar av himli. Tú veitst, at vit skal koyra so tré. Ja, ja. Tað er tú og Pelle, ja, eg haldi, nei, eg er uppi í holinum. Hetta er so gott, tað sama. Prøv at svara, vit leggja á her, so koma vit koyra eld á aftan. Kom, tú fært steikið tað her. Hetta. Tak tú træið sum er inni í holuni, so koyra vit tað yvir um handan vegin. Ja. Akkurát. Skunda tær, tú skal vera tað. Eg komi aftur til tað. Hetta her, ja. Hetta. Hetta er, ja. Hetta er gott, og so kunnu vit venda. Ah, tað verður næstan. Jú, takk. So er tað, vit venda hin vegin. Soleiðis. Ja, hygg, hygg. Bíða nú, bíða nú, má koyra her og ja, soleiðis. Hygg, hygg, hygg. Og so er tað. Ja, tú kanst ikki bara venda við trænum, tú má koyra her og. Ja, sjálvandi. Bíða, bíða, bíða. Hetta er fínt. Soleiðis, ha? Ja. Tað kann vit duga gott. Og tað kann vit duga gott. Hetta vit duga væl. Men so. Hetta klørar tú hana fyri mæl nú? Nei, tað. Au, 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 au. Ikki fá meg mæl, altso. Nú binda hana fyrst. Ja, nú má binda við onkrum. Nei, tú hevur ikki band. Her, hvat er tað? Á, her er band. Her er stutt. Her? Ja, hatta er fínt. Ikki slíta av áðrenn vit hava bund. Her. Skal man binda tað saman, ja, er tað ikki? Tað saman her. Eg kann ikki spæla tað, ja. Hetta verður spennandi at fáa ordiligt kjøt. Ó, nú, ikki skal halda í her, tað kann nú gott. Tú ert so sterkur, ert tú, ja. Ja, halt tú bint so, ja, halt tú bara saman. Ah, tað er alveg. Hetta er at smakka av. Eg havi ikki fingið kjøt, eg veit ikki hvussu leingi. Bara gras, fiskagras. Gras og gras og gras. Og nú er tað bara kjøt. Nú er tað. Eg fari at brúka knívin, ikki? So skal eg skera hetta bandið, ja. So eg flottan knív. Soleiðis. Og so er tað her, ja? So er tað her, ja. Og ja, tú má gera okkurt við knívin, ja. Hvat er tað, støðan? Koyr tú so bandið. Eg skal halda her, ja. Halda so, halda tey við. Á, tað kann vit. Heldur tú tað? Ja, og Bjartur! Hvat sigur tú? Nú er jólatræið liðugt! Er tað tað? Góðu, kom og dansa nú, eg skal bara dansa nú. Ja, ja, vit koma beinanvegin. Vit skulu bara hava. Bint hetta her fast fyrst. Á, ja. Eg fari líka at gera tað ordiliga pent, so. Ja, ok. Ok. So er tað fyri meg nú. Og tað kann eg taka nú. So er tað fyri meg nú. Tað vil ikki venda seg, tað vil helst venda, vil heita sum brúkin. Taka nú. Hvis eg fari meg her. Taka nú. Á, tað kann vit duga, jú. Nú, tú ert so ræðuliga snill. Tað kann vit duga væl, ha? Hetta verður gott. Ja, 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 so, men nú er hann koyrt eld í. Ja. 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 Eg má fara inn í holuna nú, og so kann eg taka testigar í staðin. Ja. Ok. Hvat sigur Berend, Janne? Ja, hann ætlar, veitst hvat hann ætlar? Hann ætlar, vit skulu dansa jólatræ nú. Áðrenn vit fara at eta. Eg sati burtur. Ja. Vit mugu ikki so leingi at fara at eta. Vit fara, eg fari at lukka eftir testing nú, bíða. Ja. Skunda tær. Kom nú. Nú er tað klárt, altso. Ja. Ja, Berend! Berend! Nú er jólatræið liðugt. Mær, da, la, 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 la. Nú kunnu vit dansa í kvøld. Gleðilig jól, gleðilig jól. Ljóðar av himli, einglale-, hey, eg bara átt eina jólastjørnu. Eg kann bara gera tað sum fínt her, ja. Soleiðis. Og so fari eg at rópa Bjørn og Bjartan, og so fara vit at dansa jólatræ. Bjørn! Bjartan! Ja, hvat sigur tú? Nú er jólatræ liðugt, nú fara at dansa jólatræ, kom. Kom, kom nú. Bíða, bíða, sig her. Vit skulu nokk ikki seta eld í fyrst. Á, ja, ja. So kann eg gera tað enn fínari nú. Vit koma skjótt. Ja. Ok. Gleðilig jól, gleðilig jól. La, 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 la. Ja, tað er for øvrig at dansa. Nú spæli eg hatta er Bjørn, hatta er Bjartan. Gleðilig jól, gleðilig jól. Ljóðar av himli. Hvat er tað sum ljóðar av himli? Eg fari at spyrja Bjørn, hann veit alt so ræðuliga. Bjørn! Eg kann nú, hvat er tað? Bjørn, hvat er tað sum ljóðar av himli? Himli? Himli, himli, sangin, tú veit. Hvat er sangin? Gleðilig jól. Ó, bíða, bíða. Kom, okkurt, okkurt. Her veit eg. Aha. Ja, ja. Nú, ja, ja. Og tað er sum at spæla líka við eldur fyrst. Ja, tú skalt eldur enn. Ja, vit måtte binda alt fast, sært tú, vit hava bundið hesi rævliga fast. Og her bara, ja. Her. Ja. Og her. Her. Ja, her. Tá vit bara venta, so. Vit, so snert her. Vit, ja, vit, so snert man. Brum, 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 brum. Hey. Vit hava tað snert, ja. Ja, ok, ok. Oj. Tað kann tú, Jakob. So, vit mugu bara seta eldur, ja. Ja, kom, kom. Takk. Ja, kann eg sleppa eldur í? Kann eg sleppa? Ja. Kanska ikki nú. Hvat er tað? Ok. Kanska. Dugir tú? Eg veit ikki. Kanska tú ikki. Ja, eg haldi tú. Ja. Hey. Hvussu ger man? Hvat er svalan, Anders? Nú tendi eg. Ja, altso. Nú tendi eg. Hey, tað kann tú gott, Erik. Nei, ja. Áh, tú dugir gott. Tú brennir teg. Ja. Ja, men fá teg sløkt her. Altso, eftir at hava eldur í alt. Kom nú. Hetta er so gott. Áh. Nú kann eg venta, nú fer tað at blíva heitt. Hygg, lampið, nú fer tað at blíva sløkt. Ja. Nú er lampið sløkt. Tað er lekkurt. Tað er jóladøgurði. Nú er tað so heitt, tá. Ja. Nú koma vit at dansa. Ja, má eg sita? Ja, tú skal bara, altso, eftir at kemur í ordan her. Eg kann ikki sita. Ha? So kann eg koyra afturat. Ja, meira afturat. Tú, tey vita, ein gongur vita, at vit eru steik. Og hetta vita, at herrar eru seyður her, og tað kann ikki. Heldur tú, tey eru, tað er ikki okkum? Nei, vit hava ikki. Nei, vit eru svangir, so tey kunnu ikki alt, alt er blivið villið, vit. Og fyrr í tíðini segði eg ikki, og tá tóku tey allan seyðin livandi. Vit hava ikki tað livandi. Nei. Vit hava. Veitst tú hvat? Tey kunnu eisini bara eta alt tað sum var inni í. Ja. Ha? Ja. Ja. Tey eru so jævla nógv annan mat eisini. Ja, tað er, eg sá bæði ost og livurpostei í kvøld, tá eg var her. Ja. Og so var her fisk og alt møguligt, tá eg var her. Ja. Ja, tey duga væl at fiska. Duga tey at fiska? Ja. Heldur tú, ha? Heldur tey hava akvarium og so, ne? So. Nú kunnu vit snara aftur runt, tá. Ja. Eg skal prøva, bíða. Ja, ja. Nei, nei. Hey, hvussu fekk tað líka? Hey! Ja, eg tók tað aftur. Tú má hjálpa tær, so. Skal eg hjálpa tær? Ja. Og so aftur nú. Nú snúri eg. Oj, Jesus, hygg nú. Ja, ja. Áh, hygg nú. Ja. Áh, hygg nú, hygg nú. Hygg nú. Hey. Hygg, hygg, hygg nú. Hey. Hey. Áh, hygg nú, sást tú, Benny? Ja. Hetta snakka. Tú sleppur mær inn her. Ja, kom nú, hey. Ja, hygg. Tú er. Tú er der, jeg skrek. Tú er der. Oj. Ja. Tú tók tað, ja. Man skal jo nokk sterkur, ha? Ja. Áh, hey. Og hygg nú, tað er gott. Áh, nei, sætt. Ja, ja. Hygg, tað er tað. Áh. Tú veit, at siga. At tú situr og rørir, er tað? Nei, tað er so væl at trena. Ja, ja, men hatta, hatta er so røkt, hann slaks. Og so tað kann, er svangur. Áh, hey. Áh, hey. Ja, tað er so nice. Ja. Ja, nú er tað nú. Snara. Snara nú. Ja, snara. Ja, og den er fast, ja. Tað sigur lampan. Hygg, altso. Áh, hey. Ja, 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 ja. Tað kann tú siga. Áh, hey. Áh, áh, áh. Sum er tað meir enn 12 gradir? Áh, ordiliga. Tað er næstan, man kann næstan eta tað nú, ikki? Ja, nú kann man næstan eta tað. Ja. Kann eg fáa mær nú? Nei, fyrst skal man skera, vita hvat er best, mest kóka, mest stokt, hvat er? Fyrst er tað stokt, tað sum tú kemst. Tað er ja. Síðuna er stokt fyrst. Ja, tað sær. Heldur tú, tað er stokt nú? Nei, eg haldi ikki, tað er stokt. Heldur ikki? Nei, eg haldi ikki. Kom so, dansa jólasang nú, kom. Ja, kom. Kom, kom. Ja, skulu vit? Ja, kom. So kom, so kann lampið bara steikja, ja, tá vit dansa jólasang. So má vit minnast, at mæla alla tíðina við fyrst. Ja, vit kunnu renna, eg skal fara niður og renna niður. Ok. Ja. Ah, tað er bara liggja soleiðis. Soleiðis? So fara vit. Og eg spenti, so tað er jólasang. Ja, kom. Nú fær tú jólasang, ja. Ja. Nú er tað so, at tú jólasang. Ja, ja, ja. Tú hevur havt so langa tíð, men tað er flott. Ja, hygg. Ha? Hygg. Áh, ja, men áh, tað er rævliga gott. Hetta var. Tú ert rævliga væl, David. Tað kann tú duga. Hevur tú ikki keypt tað, ne? Eg havi gjørt tað sjálvur. Ja. Ja. Alt sjálvur. Alla tíðina? Ja. Ja, eg havi brúkt næstan ein mánað. Eg begynti 20 dagar síðan, hvussu er? Ja, tað minnist eg. Tað er langt síðan. Dansa gleðilig jól. Ja, ok. Her er Angla jól. Kom. Nei, Angla, ja. Ja. Ein, tvey. Angla. Ja. Ja. Gleðilig jól. Gleðilig jól. Ja. Nú mugu vit fara. Eg má fara niðan at snara kjøtinum nú. Ja, ja. Tað var akkurát so stuttligt nú. Ja, kann eg læna? Skunda tær. Ja, eg má líka læna knívin hjá tær. Hví skalt tú læna? Tí eg noyðist, eg má boyggja tær runt, tú veit. Læna knívin hjá tær. Skunda tær nú, eg skal eisini telgja pinnabrenni, ja. Ok. Ja. Ja, kom. Her var so nógv brenni. Ja. Sker, sker, sker. Skunda tær. Ja, og tit dansa bara, ha? Og pass på at tú ikki skøvar kjøtið. Ja. So vit koma hit eftir aftan á. Ja, ja. Vit hyggja um nakar skøvar, og so hyggja vit beinanvegin. Ja. Gleð. Nei, tú ikki at dansa handan. Hvat so? Hvat skalt tú so dansa? Nú veit eg, hvat vit skulu syngja. Ja, ja. Vit skulu syngja handan her. Ó, bíða til Berit kemur aftur, bíða. Berit! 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 Kom nú! Kom. Hvat gert tú? Eg hoyri ikki, hvat tú sigur. Ha? Nei. Hann dugir ikki at spæla. Kom nú, Berit. Her er okkurt galið. Hoyrir tú ikki tað? Og tað kann eg, tað er heilt Berit! Berit, hvat feilar? Berit! Berit! Hvat feilar, so kom nú! Ja, ja. Fekst tú telt brenni? Ja. Hvat hevur tú í munninum? Pinnabrenni? Oj. Nei. Hvat er ilt í munninum? Ja, bamsa. Veitst tú hvat? Eg havi funnið upp á ein so ræðuliga stuttligan sang. Veitst tú, hvussu hann er? Eg eri jólamaðurin. Dugir tú hann? Tú mást syngja ræðuliga høgt. Eg eri jólamaðurin. Eg veit, á von skeggi. Berit. Berit, kom nú. Kom nú og syng við. Eh, búgvi í holt og heggi. Skal so hvørjum allarbest mær hunar í ferð. Berit, syng nú við. Stund at gleða seg. Tí jólini nærkast í Føroyum. Deka, Deka. Tú mást væl aftur fara niðan. Nú haldi eg at eg skal fara niðan, ha? Ha? Ella fert tú, Bjørn? Eg fari. Ja. Ok. Eg fari. Eg fari við. Hvat skulu vit? Ert tú ræðuliga svangur? Á, sum hann smakkaði væl. Hvat? Einki, eg fekk mær gras, tá eg gjørdi jólatræ. Tað smakkaði væl. Nú er tað skjótt stokt. Tað er gott. Eg skal bara koyra eina pinnabrennu, ja? Ja, koyr eina pinnabrennu, ja. Ja. Ok. Eg koyri pinnabrennu, ja, tað er løtt, tú. Skunda tær. Ja, eg skunda mær. Eg skundi mær. Kom nú, Bjørn. Ja, her er so nógv, men her manglar so nógv. Vit kunnu ikki dansa, viss tú ikki ert. Nei, nú skulu vit dansa. Ja, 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 vit bara, ja, ja. Hvat sigur tú? Eg hoyri ikki, hvat tú sigur. Og eg andas av, vit bara, tað er alt í lagi. Ja, hjartaliga. Tað var sindur av pinnabrenni eftir. Tú má minnast at venda, tú. Eg havi vent. So vil eg smakka. Kom nú, Bjørn, vit kunnu ikki dansa. Bjørn, nú skalt tú koma nú. Eg veit. Kom nú. Og nú fara vit at syngja ein annan. Vit næstan stokt nú. Hvat skulu vit syngja nú? Hvat skulu vit dansa nú? Man er slett ikki svangur, tá man hevur lagt pinnabrenni, ja. Hví? Eg veit ikki hví, eg má bara ikki. Ok. Hvat skulu vit dansa? Eg veit ikki, eg dugi ikki meir. Døgurðin er foldin, døgurðaroykur hevin. Seg, Josef. Og eg dugi ikki orð, eg sigi bara okkurt, so ger eg ikki. Gleði, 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 gleði. Sanglar tær trómu, jólanátt forhylur, so gleðist Tú má hjálpa okkum út, tú sleppur ikki út. Eg eri fastur her. Eg sleppi ikki út. Kom, sleppur inn. Og hygg, mann. Eg sleppi ikki út. Eg skjóti hann. Her er hann nú. Ja, ja, ja. Eg kann nú. Ja. Jesus. Er ein hurð her? Ein hurð her? Eg var hurð. Hurð her. Hurð her. Eg eri næstan leysur nú. Men tú, heldur tú ikki at Guðrun, heldur tú Guðrun verður ill við okkum? Og hvat er tað her? Tað er knívur. Skulu vit so fara? Ja, her er knívur. Knívur er saman her. Ja, ja, tað er knívur. Hvussu eitur tú? Tú, heldur tú at Guðrun fer at vera ræðuliga ill við okkum? Er hon? Heldur tú, hvussu eitur tú? Katrin. Katrin? Heldur tú helst at Guðrun fer at vera ill? Nei. So fara vit bara, ha? Skulu vit fylgjast við tykkum? Og, ja. Veitst tú hvat, vit kunnu gott vera eftir. Fyri tykkum so. Ja, skulu vit? Ja, hann orkar so væl. Og skulu vit? Ok, so fara. Skulu vit leiða við? Kanst tú leiða meg so? So vit ganga ikki. Ja, eg finni ikki heldur. So fara vit. Og so vísa mær fyri vit hvat. Tú kanst leiða. Eg kann leiða. Tú kanst leiða handan lítla drongin, ja, hann er so bangin. Ja, ok. So fara vit.